Akhode ihsa Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Hiba anyüzehlang nyübüm khütoi Abüdongba yuse nyinung shulüm dangkhidangnangnü yingyaro. Nührü apüm yang Khrista la müi salam hirore, ako nührü apüm künyangse khyüchore. Bekhyah khikya Tsingrangba yu khüdu changdanung shulüm limih shutsanü la tusü nguchinung mükohchonü, Abüdongba chahnü tase ching nyübüm müipi lasih king yonglang dangkhidangnang yade, ihnü amülung nengla dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje jübong Jisu, bekhyah ade khing shulüm nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Nyübüm khütoi ade hiba bekhyah la nü yu nyinung shulüm dangkhidangnangnü nyi yaro amüiba uwa. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü ihrü lasih king khangdu chang, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung ihrü apüm nünü hothingba sure ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hiba anyüzehlang ihsa de langnünung shulüm azengtacho khüdu throcheh lile. Riwürü Paul-nü Romrü yang thrachoba akhi müyü arüh mükyüpa khüdu. Romans chapter 4, verse 21. Tsingrangba yula hita yonü lile. Tsingrangba-nü tu nyingchocho hütsü tikehnung-e pü abinü lungyi müdhele thali khire. Tsingrangba-nü tu nyingchocho hütsü tikehnung-e pü abinü lungyi müdhecho. Abüdongba yu yuchirü alaa müwajüng. Adikehlanü ihsa khümchejüba Jisu Khrista-nü nüpi akang, kukhi akang, amülung nengdang tu nguchinung nyingchocho hütsü mükhutsire. Khüta khüta nge nyümong khüdula tikehnung-e, ako Paul-nü Rom limih la liba yuzirüti te yochoba yu khüdu hila jakehba ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Abüdongba Tsingrangba, adikehlanü chenge dashi akang liba Tsingrang, ako abi yanglih achangka müliba. Atsudhre Jisu Khrista khala chah sücho-e tange asünü mürang lichehba kangli roba Au Tsingrang yola pümle, achangka müliba akang atsudhrenü sü jingcho beko. Ta ihsa akang hila bekhyah khikya du alimih la linungba. Bekhyah khikya alimih la lide, Abüdongba Jisu Khrista lümcho nguchirütinü, abinü nyitsarüti amüi tsurü khyang tu nyümkeh jüko hütsü khüta khüta nguchinung-e, tikeh jünung-e, khüta khüta Abüdongba Jisu Khrista yanglih müro kala nüte nyingchoba tsüla khüta khüta nguchipehnung, ako nünü ngunung. Hütsüeko hiba yula Abüdongba Jisu Khrista-nü tsitsa yoba tsü, ihnü tu jünung nyingchoko, ihnü tu nguchinung nüte yoko, ihnü tu thrayo beko, hütsü bekhyah akhicheh la ihnü khüta khüta nge nguchijünung-e ko Tsingrangba yu tsünü yo lile. Ningo thsalangnü ihsa shitse wünung thsade ticket book thsare, ticket kadire, train la thsale nge, ayeba la thsale nge, gari la thsale nge, ihsanü ticket advance nü book thsabere. Khode ticket book thsabo iche nengdang confirm thsa, confirmation robehnung nang tu phamüling mühle, tu nyümong tu bekhyah la tsinungba kadichonang. Khütanang khüdu, tsingyerü mütsa the müchinge nünü kadibeko nü tsü würiri. Nyümong khüdu mahkhanglang konda akhikyanü münunung kohle ta nü tsü würiri. Hütsü kyoba Abüdongba Jisu Khrista-nü ninglang yanglihlang wünung shulüm ihsa yuzirüti throcheh tsichehba khanglang Au Tsingrang yang wünungba ticket book thsapehjüko. Ako hütsü khüta khüta nyümong khüdula ticket riri-e ako yorübai. Hiba limih hi nyümong khüdu changka ronung. Hiba limih hi lede nengdang mah. Tange lungrinungba, phamülingnungba, lümdananungba dusü mühle. Ihsa apüm lede nengdang alichah Khrista yang wünungba. Ako ihsa alichah lede nengdang Abüdongba Jisu Khrista-nü khüila rungnüm yoba jüro, hütsü yoba jü lirü tsü alimih la tsürü chide, tsingyerü mülicho kyo, tsingkhi nyübong papa, tsingro nyütsa papa mülicho kyo ro shirütunung. Ta hiri apüm tsü khüdu khanglang khüdu khu tsipehtunung. Ta Abüdongba-nü nyingchoba khüi achangka nyümong ihsa khyang jünung liro hütsü tsü khüta khüta nguriri ko Paul-nü Rom limih la liba yuzirüti te tsitsa yo lile. Abüdongba-nü nü khyang rungnüm jo liba seat pümji book thsa yoba jüba hütsü sünüsü rotanung mahko. Nü khyang jo beko, arüh khyang jo beko, ako hütsü arüh yo kang beko, nü yo kang beko, ihnü rotanung mahko, nünü rotanung mahko, palu khyang rungnüm yoba jüba amüwanung tsü khüta khüta nguriri ko jeriri akünyangnung tsü hütsü tue. Ihnü ticket khüdu pokthsa yobaba, kati yobaba hütsü nengdang sünüsü complain thsanung mahko. Tunüo itsinü lichoe ako iwü kati bekchoe. Hütsü kyo Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang rungnüm yoba jüba, nü khyang khüta khüta hi müwajünung e, khüta khüta hi chikhinung e, ako hi nü yo e, nü khyang jünung e ko rungnüm yoba jüba hütsüla alimihrünü against thsanungba, alimihrünü tuepü abi khyang du jüro, tuepü arüh khyang du jüro, tuepü arüh kukhi khyang du ko sünüsü complain thsanung mahko. Jo beko, ako hütsü pokthsa bejüko, ako hütsü nü yo, hütsüeko akünyangnung yusi. Abüdongba-nü ije nengdang phamüling apüm khyamüi bejüba khanglang amüwanungnü ho thingnungba, akünyangnü ho thingnungba, Abüdongba Jisu Khrista yanglih müroh-i de alimih la bekhyah akhikya lide, tunü ho thingnung nyingchoko hiba amüwanung tsü khüta khüta nünü khyariri, nünü nguriri. Ije tunü müyudsirüba mahla, adikehlanü Abüdongba Jisu Khrista-nü la ije nengdang pümji tsü kati bejüba atünung aringnung tusü mühle. Hütsüba yanglih müchide, Abüdongba Jisu Khrista nengdang nünü tu nguchinung hütsü du ije phamüling. Khrista-nü la throcheh beko, müi beko, chomang beko, bekhyah la abinü lüpcho chikhinung. Abüdongba Jisu Khrista yunü tsitsa yo lile. Abinü nyingchoba tsü achangka müli amüwanung. Khüdubi nengdang du ihnü nü khyang rungnüm jüko ako hütsü temporary khüdubi nengdang due hütsü mahko. Lede nengdang abinü nü khyang hütsüba pümji tsü atüzü ninglang yanglih la pümji tsü nü nengdang, nührü kukhi nengdang, nührü mülung nengdang rungnüm bejüko hütsü yang ihsa shemüsu woyale. Hütsü müchikala, phamüling babanü, lang babanü, alümthingba babanü, nü ho thingnung, hütsüla khalu, hütsüla tsanyang, hütsüla mükünyang, sheli benungba mah, Abüdongba-nü nü khyang rungnüm yoba jole. Nünü hütsü khüta khüta nyümong khüdu ngunung e. Hiba amüwanung khode nünü nguro, mümüdheba nünü sheki threnung e, akünyang nü sheki. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang rungnüm yoba jüba, nguchi amüla, amüwanung amüla, hiba ngu nyümong nü akünyangnü jingnung. Amüi sanü tsüdi, alimih la lirü thsachonü, bekhyah apüm la nü phamüling, bekhyah apüm la nü lümthingdu, bekhyah apüm la nü nü mii changsohnung tsü amünyinü nü ho thingnung. Amütsaba suro nü nü ho thingnung ta hütsü achangka mah, Abüdongba-nü nü khyang nyingcho yoba jüba, bekhulang tu liro hütsü chinung ko hütsü ngunung tu nü thingke amüla yoba ba tsehnung, Abüdongba yula tsitsa yo lile. Nyümong khüdu, Abüdongbarü conference la, Abüdongbarü tsüdi la, nü tsiyonung e. Lango khüdu, sadi, kulang wüba tsüdi, mahkhang khüdenang tunang party, khüdenang nyitsarü adrong, shibülungba la, nü süwünung tsütako. Kihkhang müli nguchi khürünü, nü münude, nü pümji atsa müchehnung kohle. Mahkhang akhanglang wüko ya dunungba sü suro mütonung. Tange, Abüdongbarü tsüdi la, zehnungba nengdang, abinü nü khyang pümji müku yoba jo beko. Hiba pümji tsü, khüta khüta nge, nü wüko pümnung chakhu, sünüsü mürotanung. Tunüo nü yo, Abüdongba Tsingrangba-nü jo liba pümji tsü, nyümong müku, Tsingrangbarü riwürünü sechijo, tsütojo, khode itsurü roko hila pümnung nü ang. ako rungnüm yoba jole. Nyümong khüdu ihsa apümnü hiba amüwanung tsü ngunung nengdang, hiba limih nguchiti tham arungnümba amüla khüi khütang yaro conference amüla checho liro hütsüla ihsa wü zehnung Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Amüi jünirüti, hütsüba tsatila müzehsohnung nengdang, amünyinü adrongpi nüro khothingnung. Adrongpi nü sulasohnung lang papa lanü. Tu mah khüdu lanü dangkhidangnang mükhehchehsoh kangpehsohnung. Tu mah khüdu lanü ashibülung mürosohnung nengdang lang chongpehjünung. Tu mah khüdu lanü nü tsere pehsohnung. Tu mah khüdu lanü nü khanglang sheli pehsohnung. Tunüo nyümong mükhu amünyinü müdhele, Abüdongba-nü checho yoba jüba conference arangcheh la nü khyang pümji yoba jüba tsü, nü hütsüwü müchisohnung shulüm, amünyinü ayadiba adrong müdhechanung tange hila sanü tsati. Hi lümkeh, Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsüba pümji müchitashi nü sharinunge, ako nü langnünunge. Abi amüi kheh tsalangnü nü müre ko tsede, adrongpi alimihnü nü mütsa münyenung. Tunüo khanglang nünü limih nguchi amütsa lüpcho pehjüba, tsuba yongba amütsa lüpcho pehjüba, nü akang rüsenü Abüdongba chah thingkeh tsü rüchide, limih nü la nü mükhi müngunung ko, limih nü la nü mütsa münyenung ko, limih nü la nü pehjünung ko, nü te shangrü tsanyarü mülinung ko, limih nü la tangi ang shangrü tsati. Abüdongba Jisu Khrista yanglih khüi abi ro nyümong khüi tsatila nünü yonung shulüm rungnüm liro hütsü müchitashi. Abüdongba Jisu Khrista nengla rangchonü, limih shangrünü nü pehjünyesü, limih shangrünü nü mükhi müchonyesü, Abüdongba-nü nü yingyale, nü khyang pümji rungnüm yoba jole, hiba pümji müchitashi, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngutsewünung, Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. O sanü tsati, ihsa nyüpa müipinü, nyümong khüdu, hiba limih chidam, thamba khanglang, akünyang la, züdunung, dangkhidangnang tsü yalenung. Nyüpa müipinü, hiba tsati, nyümong arangcheh müchitashi, rangchonü, yuje la ako ngu, lang mütsümüpü, tsalang ko falilang müsa müsa müthamalanung, ta Khrista rü langla müchong khüdi tseng. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang yoba jüba nguchi hitoi tsü nünü dangkhidangnangnü amüwanung michah nohlüm atsa kyowünung mükap. Khrista rü lümcho la ihsa apüm künyang longpinü tsenung. Abüdongba Jisu Khrista achomangnü nü shariko, abi khümki pohki, khüta, yudsirüti, anyümong, nyikhihtongti, ko aromang, michangtongtinü, tu phamüling mütsako langnücho hütsü kyonü, tsürü phamülingnü mükangdi liba limih khüdula, Abüdongba-nü nünü khonü tsenung tsü. Nünü mütsümüpü, nü akang rüsenü, yuje la ako ngutseng. Tunüo khang hiba limih la la, nü torü sü mülinung kohle, nü khümrü süsü mülinung kohle, nyitsarünü la, amülungnü la, nü tsü reject thsanunge, tangi sala Abüdongba-nü khodesünü mübejünung, Khrista nü te litashi, nü khodesü mükyanung, nü müpalümnung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung, tunüo khanglang, nü khyang nyingcho yoba jüba tsü, nyümong khüdu khüta khüta nge, chiriri, nguriri, ako hütsü, nü yoe, hütsüko. Abüdongba Jisu Khrista chah thingkehnü. Riwürü Paul-nü, Rom limih la liba yudsirüti te yocho kyonü. Tsingrangba-nü nü te tu anguchinung nyingchoko, hütsüla, khüta khüta nguchijünunge, akang ayung, Abüdongba Jisu Khrista jingte, künyang longpinü, abi chah thingkeh tsü wüpü, abi yanglih khode roro, hütsütade, hütsüba tsatila, nü khyang rungnüm jüba, pümjila tsü, nü pümpü. Hütsü nyümong ninglang riwürü tsü, nü kulirü thsanung, ninglang riwürünü nü tikehnung, ako nü Khrista yola, künyang longpinü liwünung, amüi shangrü tsü, rangchong, Abüdongba yochonying, Abüdongba langla yuje la tseng. Kinyebong papa, pamaling papa, lamtana papa, ronge. Hiri apüm limih nguchi du, hütsü changa zibe tunung, tange müchangaba yanglih nü, nü ying yale. Khrista tsü, ata change ko le te nengdang, alimih yang rochoe, ako hütsü kyo, nüsü müchangaba yanglih yang no wünung shulüm, mükapranung, ihsa apüm nü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la ako ngu khaku jajo, no lüm atsa kyo wünung, mükapnung ko hiba yu khüdunü, ihsa te changdare, hiba ngize lang khüdoi nü, Tsingrangba yuse atsa yuchiko, nührü apüm Tsingrangba nü müwajang, Abüdongba achomang, nührü te ade ko le te ze ling. Dangkhidangnangre. Amichahba Jisu, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nühnü ihrü te tu nyingchoko, hütsü nyümong khüdu khüta khüta tikehnung, ako akünyang limih la ihrü ronung. Hütsüeko alimih la lide, pamaling lamtanü alongri papa, roba hiri apüm nühnü khyamüi bejüba. Khrista rü nü khamboki ihrü künyang longpinü wünung tsehnung. Ihrü shangrünü pehjenge. Amünginü ihrü mütsa münyenge. Hiri apüm alimih nguchitwe, nyümong khüdu hi khu zibenung, ta müchangaba yanglih nü. Ihrü yingyarü tsachonü. Hütsüba yanglih müchitashi ihrü nyeba müi binü longpi künyang nü rangchonü nü yola aro tseronung nühnü ihrü trong ko rakung. Nguchiti tham ade ihrü za sho zide. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba nü khela pio jo sure ching dangkhidangnangre. Le te Abüdongba nü lümcho roh-i du tsa. Amen. Nü ite ling aromang zarore ala mürürü rode ite ling atrorü ko atbachi mülide su müzerürü ko ba ite ling. Amen.